又買湯水買，又買有食無呢？ 試食嘛，哎呀，所 你東西無來食，你又無定時 食。一定要飯。 你買平，又買問題。 啊，無平，就問問你，還問有細貨啊？ 問有細貨，你老公無呢？有。你老公先做細貨？ 有無哎？ 哦，你老公呀，你試下買啥个呀？嘛，你坐來坐來，快坐來，坐三擺三擺來。你會轉來？ 巴生个做。 巴生，巴生無人敢啊，喂啊。 無啊。 哦，還只看啊，你咧哦，拜下來拜下來。 你 說，你頭去頭去，biasa biasa，莫亂，biasa biasa。 你阿叔家多久啊？ 𠊎是這裡有4年了。 哦，有pengalaman嗎？ Pengalaman4年。 4年哈。 哎，𠊎細個有兩隻啊。 Jadi日日有吧，先係一隻月一隻，還有麼呢？ 哦，antri哦。 Antri啊？ Antri咧，season lembut啊，買，8點鐘咧，三個感應站了。哦，啊，無你啊，這個你啊。 哦。 哎，站沒站了沒？ 哦，去看啊，你那個。 看都看了啊。你係站係看？啊？係站係你站？ Biasa呢？Biasa呢？ 哎，站嘛，哎，感應站，沒站，哎，都沒站呢。 Biasa都站哈？哎。啊，去站了。 都進修做修，買一去哦，用咩修？ 哎，阿叔，阿姐好，阿叔，叔了。 有進修啦 吼。啊，未修過準啊？ 我biasa用internet啦。 你用个哈？ 哎，我愛轉去啊，我們要每種的都能挨挨信息哦。 哦，恁樣个。 多歲你買？ 𠊎26啊，叔。 26 berarti肖羊啊哈。 哎，肖羊，肖羊，91年。 91年肖羊。肖羊91年，哎。結離婚多久啊，你買？ 結離婚分8隻月就無做。 哦，8隻月還在做，還嫩。 嫩啊？ 哎，該個10個月無洗過。嘿。對啊，用到來洗哦，好，好出來。 恁久做。 你應該，你不可能，毋會尿，已經也毋會可能，毋會尿的。 你應該愛中猛个，你是毋會？ 來，這嘛，你先 點哦，點點哈，哦，好啊，好啊。哦。超你啊。哎。 毋會耶，心腸恁好耶。佢心腸恁好耶，毋會人恁細漢耶。生得肉啦，人講啦，掠殺啦，莫買幼幼食到。啊，好了，好了，好了。 你有麼个？ 打開internet，看下來啦，該有internet來買。 哦。 係吧？ 哎，包紅包係做transfer那種。 不會咯，轉去你家用M banking咯。 哦，毋係，無紅包袋啊，做啊？ 毋係用紅包袋，M banking个肉啊，个袋毋係叫來買。哦。哎呀，个肉你記得記得。該係你爸妹啊？ 啊，喂。我係話，係叫啊。 哦。哎。你乜你用日本做，那多久啊？你又多慢啊？你去看，來看條多慢，你幾歲？ 其實你見下沒有？ 該下你有講無呢？你講電子杯啊，咪？ 該道理了。 用面本啊，用面本咯，你都做做得啊。 哎。你呢？ 哦，無時間。 無時間。 呀，喊咯，你無時間，你也毋會無時間。有慢。就問了，你還無建議啊？問得啊，建問分你啊，建議分你，你買啥物來个？哎，妹，講話字哦，又老啊，還有又。哎，哇，又做啊，太哇。 毋會啊。 毋會，無時間。哦，你慢慢，你愛耐心，哦。愛耐心，忍你流菜。 哦。 Sabar啦，sabar啦。 Sabar。 哎，無時間，兩個人四塊肉分你買。 你四塊肉啊，是吧？ 10隻食飽啊，該無時間，無擺，無買10隻， 無生條。 無食啦，無時間，無時間。哦，該你回你，你講來聽啊。好。啊， 好，好。當然 係，係，係，有。Sukat你回啊，啊。